Na, dál mun muitalan ovtta muitalusa, dat lea traktorvuodjima birra. Mis lei dalle go dološ áigge, ovdal go geaidnu bođii deike, mis lei veahá unna oapmedállu. Gusat ja sávzzat ledje. Småbrukan gohčodit dárogillii. Nu ja dat lávii oalle bargu de, dáppe ii leat nu buorre suoidnešaddu, man. De šattaimet láddjet jekkiid mehciin ja dat lei lossa bargu. Vaikko ii lean nu olu gusat ja de sávzzat. Dat lei lihkká geasi miehtá bargu. Ja liššáin láddjet ja jeakki gállit doppe jeakki ja. Muhto de maŋit áiggi de diekko 65:s. Dalle mii osttiimet traktora. Ja dat šattai olu geahppaseabbo, de lei fievru, mis de lei, mii láviimet, dáppe ii lean luodda. Mis lei oalle guhkki dohko gávppašit vuolgit. Mii láviimet traktoriin vuodjit. Die vujiimet luodda gokko lei dološ heastaluodda. Geaidnovuohppái doppe Guovdageaineanu ja doppe lei fanas ja doppe mutuvra. Ja de Mieronis lei lagamus rámbuvri. Doppe mii vujiimet ja doppe lei boastabáiki ja dohko lei Álttás biilaluodda, doppe lei busse maid fitná muhtumin ja beasai maid Guovdageidnui jus dohko dárbbašii mannat. Ja dieinna vánta de min dat traktor lei buorre dálvefievru, dat ledje bealttat dan traktoris ja mii láviimet dálvet vuodjit ja lei hui olu bargu, dat lei olu geasehamuš, dat álge de strømmalinjjaid bygget deike juohke guvlui ja mii oaččuimet barggu geasehallat daid stoalppuid ja dat lei hui suohtas. Ja dat lei go ovtta dálvvi de mun válden barggu geasehit dan Láhpoluobbal girku, ja lei geađgi. Dat lei miila dohko luddii Stornesii. Ja mus lei gal olmmái ja mii láviimet, dálvvi geaseheimme ja ii beare buorre bálká gal lean, dat lei gilohaddi, 25 evrre gilos. Dat ledje muvrageađggit ja dat lei dálvvi vujiimet dan hommá gis. Muhto manai bures ja mii oaččuimet ja dat lei somá go mii oaččuimet girku maid deike. Dat lei dat maid buorre. Nu de lei fas eará giđđa, de vuohon vieččaime doppe, don beale eanu doppe Stornesas. De gilvagiid, kunstgjødseliid. Dat lei máŋga duhát gilo. Mus lei olmmái, bijaime rehkii daid. Ja eanu vujiime rastá. Dat lei giđđa juo máilmmi. Dat gal manai bures, dat lei Mikkel Sara bulldoseriin lávii vuodjit ja go dat lea vuodján eanu, de gal duostaime moai nai vuodjit traktoriin dat. De logaime dat gal gierdá, dakko lea, raššu jođánit dakko Geaidnosavvona bokte. Muhto de mii vujiimet beallemátkái, de cuovkanii dat reahka. Šattaime guođđit dan, visot daid kunstgjødselseahkaid, lástet dohko bivlii dohko. Čuollat muoraid ja de ala ja gokčat dohko. Gal daid viežžá geasset. Ja dat lei vissa mii gájui munno heakka várra go šattaime guođđit dan guorpmi. Moai bođiime de lahka Láhpoluobbala, lei okta jávri maid Basejávrin gohčodii. Dat lei ain dat Mikkel Sara vuodján dan jávrri mielde beaivvi ovdal bulldoseriin. Na moai goit dolliime dakko dan luoddaráigge. Gasku jávrri de buškiheimme čađa traktoriin. Ja dat lei dat reahka, áisá lei maŋis ja dat doalai nu heaŋgasii traktor dan áisái, jiekŋa lei go nanus. Muhto dakko juste gokko traktor, dakko lei hui rašši, manai čađa. Moai njuikiime gal jieŋa ala, moai leimme čuovvut gal dieđusge dan traktora. Jus ii livčču de bisánan, na, darvánan. Darvánii áisá jikŋii gitta. Na, de mii gal dál studeriimet, na, dán dat gal ferte guođđit dasa, ii han dohko duostta mihkkege, man čuovvu mielde, dat lei heaŋgá das. Na de vázzit ruoktot ja doppe lei ovtta olbmás skuter. Dat lei dat vuosttaš skuter, dakkár hui ártegis skuter, dat lei Polaris Alpine lei namma. Dat lei hui fasttes bealta das. Dainna mii geaseheimmet 12 fáhta, bensiinfáhta. Mat leat 200 liter fáhtat. Čanaimet 12, čanaimet birra dan traktora, juohke ládje nu ahte govddida go suddá eambbo. Ii han lean vejolaš oažžut bajás minnát. Ja mii geahččaleimmet dasto militeara kontaktet Porsangmoenis. Muhto dat lohke sis lea unni helikopter, dat ii nagot loktet, dat gal lei livčču áigun veahkkin. Mii fertet juohke beaivve mannat geahččat, mo dal traktor, de lei maŋimus, de lei gahččan dohko. Oidno dušše veahá sete ja eksosrevre, govdu dat heaŋgá. Ja de manaimet fatnasiin dohko. Ja sleppiimet gátti vuollái. Muhto bisánii dohko gáddelahka, ii šat nagodan de. De mii čimmiid leimmet, mii barggaimet guokte beaivvi. Dat lei dakkár, dat lei dat gohčoduvvo bjørn, dat lea guovža, dakkár mainna čavge muorraguorpmi. Dat lea dakkár kjettingat. Moai reippiime guokte beaivvi ovdal go oaččuime gáddái traktora. Visot gieđat ledje, visot measta árpan buot, váiban beallejámas. Muhto de mii gal ordniimet dan ja de gal stártiimet ja gurriimet buot olju ja buot visot. Ja de gal manai bures, de gal oaččuimet.